Ssawil-agi mačči d Kuri dagi. Ah, amek akka, mačči d Kuri akka, ad nekcem. D agayar-agi, nekk akk d kečč. Yennayer-agi. Yennayer-agi ɣef medden akk, meɛna aql-aɣ dagi, ad ɣ-tefkeḍ udem quand même. Ad nekcem. Ad tkecmeḍ, l'affiche dagi, ɣer ici d'abord, ad teẓreḍ qu'est-ce qui se passe. Acḥal akka? Les artistes gratuits, le couscous 10 euros. Safi, les artistes baṭel, seksu s 10 euros. Voilà. Est-ce que dagi tettwaliḍ l'artiste, neɣ d apuni tettwaliḍ, neɣ d seksu, bac kan xiṣer 10 euros. Neɣ kečč d-yenna les artistes baṭel, seksu 10 euros. Nekk mačči d seksu bac ad k-fkeɣ 10 euros. Nekk d l'artiste. Donc, ad kecmeɣ baṭel. Ur tkecmeḍ ara baṭel. Awah, ad txellṣeḍ. Txellṣeḍ baṭel, nekkni nettuxelleṣ, d ixeddamen. Amek akka teqqareḍ ihi les artistes baṭel? Baṭel, baṭel. Donc, ma keččini ur tettara seksu. Bien sûr. Bien sûr. Ma kečč ma ur tettara seksu di yennayer, ad s-nefk 10 euros les artistes. Bon, ça, chaque dina kina xedmen même formule. Seksu s les artistes, acḥal? Seksu s les artistes? Eh. Ah, ouais, vrai, c'est trop, regarde, il a acheté, il a... Wallah, a s-xedmeɣ la formule, seksu s les artistes. Seksu royal, quatre chanteurs, quatre chanteurs, seksu royal, acḥal? 10 euros. Fait, 10 euros. Non, non, je veux 10 euros, non. 10 euros. Plus, plus. Ad teqqar seksu s baṭel, les artistes s 10 euros. Neɣ ala, seksu s 10 euros, les artistes baṭel. Les artistes baṭel. Ih. Ma tebɣa tẓur, y a pas de souci. Ṣeḥ. Mais ilaq ad tawiḍ itikiyen-ik. Ṣeḥ. Parce que c'est réservé. Les places, ils sont limitées. Ok. Zeɛma ad tréservéḍ daxel, seksu s 10 euros. Seksu s les artistes, 10 euros. Tzemreḍ, oui. Ṣeḥ, dir kan pause cwiya. Allez. Allez. Qu'est-ce que tu dis, ma, je te dis, 10 euros. 15 euros, mais les 15 euros. Non, il y a la Chine, c'est la sécurité, les leaders. Azul fell-awen. Azul fell-ak a gma, amek-ik? Ça va? Lɛeslama-k, i keččini. Labas, lḥemdulillah. Tanemmirt-ik, mi d-terziḍ ar dagi ɣur-neɣ. Anga akka tesliḍ, anga akka tesliḍ, ma nesɛa tameɣra? Akk akken i d-dduɣ si Facebook, akken i, voilà, nniɣ-as ad d-ruḥeɣ ɣer tmeɣra-agi-nwen. Tanemmirt, sincèrement, nferḥ ayendin ayendin mi k-nwala, nferḥ ayendin ayendin. Yak ça va, di berra, ur k-ssinen ara mliḥ, Ah, ouais, maɛlic, acḥal akka teswa tmeɣra-agi, Muḥ Crif? Ah, tameɣra teswa l'histoire, tameɣra teswa d yennayer, wagi ak teẓriḍ, yennayer, Leqbayel, Imaziɣen s umata n Cacnaq, kečč ay anun wala comme les vidéos txedmeḍ-id ɣef Cacnaq, baṭel, baṭel, baṭel. Baṭel, ay safi, wid akken bɣan ay rnan akken, nekk 10 euros. Ala, ala, ala. 10 euros, 10 euros nxeddem-it, axaṭer voilà, nuɣ-d i seksu, d'ailleurs, ad as-tiniɣ i tilawin yessewwen, tanemmirt-nkent i tilawin, i win aɣ-d-iwwin daɣen le poulet-nni, tanemmirt-ik. Ala, nxeddem-it wagi l'entrée gratuite, atan nesɛa quand même rebɛa imeɣnasen, akked yiwet tmeɣnast daɣen-nni, Lilia daɣen Tiɣilt Meḥmud. L'entrée gratuite, nesɛa seksu à 10 euros, le poulet, seksu, a wi ixemmen seksu s 10 euros ass-agi. Eh, ouais, d'accord. Alors, uniquement bac ad nɛawen arrac-agi qqaren tamaziɣt akked la chorale. Voilà. Ah, ouais, ça fait plaisir. Yella Ḥemmi, Lwennas Tagrawla, Lilia, Nurdin Tarmul, neɣ akka? Voilà. Akked Muḥend Ayt Caɛlan. Exactement, akked urgaz-is daɣen yettɣenni daɣen mliḥ mliḥ, argaz n Lila daɣen yettɣenni mliḥ mliḥ. Eh, ça fait plaisir. Dagi d entrée gratuite, AFKIF, l'association franco-kabyle d'Île-de-France. D'Île-de-France, voilà. Di Saint-Ouen-l'Aumône. Saint-Ouen-l'Aumône, nekkni neqqar Saint-Ouen-lumuṛ, axaṭer i qwan lumuṛ dinna, nekkni nettḥerrik, axaṭer qwant les cultures, i nebɣa ad d-nesban ayla-nneɣ, ayla-nneɣ daɣen taqbaylit, tamaziɣt aussi, ilaq ad teǧǧuǧeg, ayen txeddmeḍ keččini aussi. Après, je sais pas keččini en tant que d acennay, acu tenniḍ déjà, di leqdic-agi-nneɣ cwiya. Nekkini ula ara yeɛǧeb-iyi le menu-agi, comme entrée, par exemple, sɛiɣ Lwennas Tagrawla, comme plat de résistance, sɛiɣ gma-tneɣ, guitariste-agi, Lilia, comme dessert, sɛiɣ Nurdin, comme café, je ne sais pas quoi, digestif, non, je ne sais pas, d Muḥend Ayt Caɛlan, c'est avec seksu, bien sûr, c'est magnifique. Jamais wwiɣ akk un plat pareil, quoi. C'est un repas complet. D ṣṣeḥ. Wallah, ad yečč, ad yečč uɛebbuḍ. Ad yečč wallaɣ. Ad yečč wallaɣ. Dagi d ukessar-agi ad yečč uɛebbuḍ-ik, d asawen ad d-terniḍ allaɣ-ik ad yefreḥ, wa ad ifeǧǧeǧ. Wagi, mazal ar daxel, ar daxel mazal ayen yeffren, axaṭer dagi nesneɛt-d kan ayen yellan. Tella la chorale, nesɛa Dda Yasin daɣenni, ad ixdem lḥenni, lḥenni n Yennayer. Nesɛa keččini daɣen, j'espère, ad txedmeḍ ciṭṭaḥ de l'animation. Wagi, ad k-id-nced daɣen, ad txedmeḍ cwiya quelque chose. Et je ne sais pas keččini d acu tettwaliḍ akk deg uxeddim-agi n les associations, deg wayen akka nxeddem nekkni. D acu yeɛǧben keččini, di ḥayati-w, jamais wayeɣ Yennayer gratuit. Malheureusement, c'est pour la première fois que je vois des gens. Rien que pour ça, tanemmirt-nwen. Même pour le couscous-agi, parce que ruḥeɣ plusieurs fois les associations, ad ruḥeɣ baṭel, ad xellṣeɣ si lǧib-iw, ad ak-d-fken kacir akked weɣrum. Yennayer, au moins, dagi c'est symbolique, couscous s uyaziḍ, neɣ ḍima, imɣa. Tura akka, akka, tura, ça fait plaisir. Tura yella yiwen ixeddem ɣef la culture. Yella yiwen ixeddem ɣef la culture. Malheureusement, on a, j'ai l'impression, est-ce que xeddmen-tt seg wul, neɣ xeddmen-tt kan akkagi bɣir ul, mais nekkni akka nfaq, nefhem belli ass-agi tamaziɣt-agi ilaq nekkni ad s-yefken, mačči nettat i ɣ-d-yernun. Voilà, gma Mexluf, merḥba yes-k. Merḥba yes-k. D acu les activités tesɛam à part Yennayer? Ah, les activités, les activités nesɛa deg useggas, nesɛa déjà nat lsas, lsas, bu nat l'association-nneɣ. Nxeddem les cours, nesɣar tamaziɣt, snat tcixtin nesɣar tamaziɣt, neṣṣusab déjà sslam. Nesɛa daɣen sin n yergazen daɣen i ixeddmen la chorale. Nesɛa aṭas, aṭas n warrac, waḥed 25 ar 30 n warrac i yeqqaren dinna. Ilaq ad t-id-nini kan gar tuccar baṭel. Nernu-yasen s lemɛawna n yimawlan-nsen, n yimawlan, tyemmatin n warrac-agi, nxeddem-asen le goûter gratuitement aussi. Nekni wakken, nekni d afud, nettekkes-it-id si leɛmer-nneɣ, si twaculin-nneɣ, bac ad s-nernu i tmaziɣt-agi, arraw-nneɣ ur ttḍaɛen ara deg wayen nniḍen, i tmeslayin nniḍen, xas lhant tmeslayin nniḍen, ma yella ur tessineḍ ara wayla-k, am akken ur tessineḍ ara ayen nniḍen. Ata nxeddem, am k-d-qqareɣ, la chorale-agi, nxeddem daɣen-nni l'école, nesɛa daɣen-nni les activités nniḍen, nesɛa la journée de la femme, xaṭer nekkni qqar-ak Dda Sliman, a taqbaylit, a tigejdit, a tin ɣef yebna uxxam, alors, ad s-nerr tajmilt tameqqrant daɣen i tmeṭṭut le 8 mars, nesɛa le 20 avril, nekkni daɣen d ass yettwasfeǧǧeǧ s teqbaylit, keččini tessneḍ akk ccɣel-agi. Nesɛa la journée des écrivains. Kul seggas, kul seggas ad tt-nexdem, ad tt-nehdu i l'écrivain-nneɣ n teqbaylit. Ass-agi, akken k-iqqar Lwennas, nekk ttwaliɣ kan ayen yellan deg ikufan-inu. Ass-agi d ayen d-nelhu qbel, wala axaṭer acḥal n leqrun aya nxeddem, nettelhu deg wayen nniḍen, di tmeslayin nniḍen, ass-agi ad nuɣal s ayla-nneɣ. Ur ntettu ara tiyaḍ, nettqadar-it. Ma ayla-nneɣ d'abord. Après nexdem ayen nniḍen. Tout à fait. D ayen txeddmeḍ kečč daɣen-nni. Nxeddem ayen umi nezmer. Zemreɣ ad k-poser une question un peu indiscrète? Y a pas de problème. Ansi wen-d-ttekken idrimen, s wat tfinnusim idrimen? Ah, idrimen, ad k-d-iniɣ, ma llan yergazen, la tilawin, wellah ar adrim, adrim wellah ma yesɛi aɣbel. Justement. Voilà, d irgazen, d bénévoles, d tilawin, que des bénévoles, que d irgazen d tilawin i d-yettaken si leǧyub-nsen. Ass-agi, Yennayer-agi i tettwaliḍ akka. Tenniḍ-d llan les commerçants, telliḍ keččini, llan les commerçants, voilà, nekkini, bon, nekkini cfiɣ aql-i deg unadi, l'association. Siwa ayen d-nejmeɛ, lɣaci ar les adhérents. Iswi ad nexdem Yennayer-agi, ad d-cekkreɣ daɣen-nni, ur tettuɣ ara, icennayen-agi-nneɣ, usan-d bénévolement. Ak-d-iniɣ, usan-d bénévolement, s lferḥ, ad d-cekkreɣ daɣen mliḥ, mliḥ, axaṭer nebɣa nexdem le 11 janvier, malheureusement, la salle de Cergy tettwaṭṭef, Xaṭer on a récupéré tardivement. Alors, llan icennayen, illa Dda Crif, s ṣṣala sslam, illa Karim Yeddu daɣen-nni s ṣṣala sslam d aḥmayan, qesden-d xemmlen iɣallen-nsen, i aɣ-xedmen baṭel, i aɣ-xedmen le gala. Akken k-iqqar Dda Crif, sina tanemmirt-ik, isru-yi-d ass-nni, d'ailleurs ma nhedder, ini-k tagi d tacemlit. Ilaq ad nxemmel iɣallen-nneɣ, nekkni as-yefken i teqbaylit, mačči d nettat i ɣ-d. Tanemmirt-ik a Dda Xalil. Acu as-d-tiniḍ i wid i yettjaren s la culture, par exemple, vite fait kan? Nekk ad sen-iniɣ ay atmaten. Exactement, nekk ad sen-iniɣ ay atmaten, ilaq ass-agi ad neḥṣut belli ma yella tettetteḍ seg idammen-ik, winna Dda Lḥusin yenna-t-id, faites attention à la chair de votre chair. Aujourd'hui, aujourd'hui, ad ntett seg idammen-nneɣ, ad ntess idammen-nneɣ, ad s-neqqar ɛeǧben-aneɣ. Nekkni yeɛna idammen-nneɣ ilaq ad ten-neḥrez, nekkni ilaq ad sen-nernu afud, ad sen-nernu les calories idammen-nneɣ, mačči seg-sen ad ntett. Ad sen-iniɣ ad ken-ihdu Rebbi, win tara win iseqsan ad d-yuɣal, axaṭer yella yiwen yessexṣar. Akken iqqar winat umɣar n jeddi, ur t-iṛeḥma Rebbi, nekk win yelhan Ad zuxxeɣ yis, win n dir ad izuxx yis-i. Tura ma yella nekkni nṣeggem-d ciṭṭaḥ, ad tzuxxeḍ yis-neɣ deg yagi nniḍen, ad d-tuɣal s abrid, ncallah. Tanemmirt a Xali, ça fait plaisir. Ad d-aweḍ i rendez-vous-agi. Rendez-vous le 12. Ɣef 3, ɣef 3 arma d 8. Di Saint-Ouen-l'Aumône. Voilà, tifamilin ad d-asent, merḥba yis-wen, d axxam-nwen. Aya ad yili mikmik, atan s lferḥ d ameqqran, ata yid-neɣ. Ur tettut ara ihi. Les artistes, baṭel, seksu, 10 €. Voilà, voilà. Mazal d wagi di sin. Bah, bien sûr, voilà. Ur tettut ara ihi. Les artistes, baṭel, seksu, 10 €. 10 €, et yufga. Yufga uyaziḍ. Uqermud uyaziḍ. Yufga uyaziḍ. Tanemmirt-ik.